Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e tau fakamatalaaga he taha ekepule motu he pogipogi ni nai ke he taha leo taogo mai fafo i Niue, kua pehē e lilifu Palemia ko Toke Talagi, nākai hagahaga mitaki e tau fakamatalaaga nei, ha kua lauia e falu tagata taute pisinisi, mo e tau gahua, ti pihia ke he tau lali aga ke ati hake e motu, pihia foki mo e fatifatiaga tupe. Pehē e lilifu Palemia, nākai tupetupe lahi a ia, ka ko e tau logonaaga he falu tagata mai fafo ne nākai iloa mahino e tau fakamatalaaga he matua ko Terry Coe, hagaao ke he motu, kua nākai mitaki. Ko e manako ke fakailoa ke he kautū, mitaki e tuaga he tupe he fakatufono he magaaho nei. Maeke he fakatufono ke totogi e tau koloa, maeke he fakatufono ke totogi e tau tagata. Ko e haaku kitia mo e onoono ke he ha tautolu a tuaga ke he tupe he kautū he magaaho nei. Tuga kua pehē ke mua atu mai he ua tau ne o mai ai a tautolu. Ko e kakano he mena ia, kua fai tupe tuai e fakatufono ke palitua ki ai, kaeke kua fai mena tupu. Nā ko e haaku a onoono, mo e fai fanogonogo he falu tagata ne fa pehē ko e ai fai tupe e fakatufono. Ti ai ko e tupetupe e manatu haaku ke he fakatufono. Tupetupe e manatu haaku ke he tau faga mena pihia ki a lautolu he tau mau koloa. Ha ko e mena fa eke e tau mena ia mo mena ke pehē e tau tagata ne fa ota koloa a lautolu ki ai ke totogi tuai e tau koloa to ta mai. Ko e kakano ia ne fa manatu tupetupe ai haaku loto. Tuga nei he tala he falu tagata magaaho nei ne pehē ko e oti e pia ha ko e ai fai tupe, nākai mooli e mena ia. Ko e mena kua logona au ke he pia, ko e kakano ne oti ai he hepehepe e tau magaaho he tau toga. Ko e kakano haia, ti ai hoko mai e pia, po ke kava tuga he iloa e tautolu. Ai ko e kū e tupe fakatufono. Pehē foki e lilifu Palemia ko Toke Talagi, ko e pepa fatifatiaga tupe ne kua fakatutala ki ai he faahi tapu kua mole, nākai pehē kua ai fai tupe, ti pihia ke he fakailoaaga a Niu Silani ke he tau tupe lagomatai. Onoono atu foki ke he fakamatalaaga haau he faahi tapu kua mole, ke he fono ia, ke lata mo e fatifatiaga tupe. Ko e tau tupe ne kua kū ai ke he magaaho nei, ke he fakatufono, ko e liga 700,000 ne kua kū. Mo e pehē foki haau a fakamatalaaga, nākai tupetupe lahi a koe ke paleni e fatifatiaga tupe ke lata ia mo e tau ne hagaao a tautolu ki ai. Ko e kakano ne pihia ai au ha kua onoono e fakatufono he magaaho nei ke kumi e tau puhala ke lagomatai ke he tau gahua ha tautolu. Ko e fai tupe palitua e fakatufono he magaaho nei ne kua onoono ke hapo kaeke kua tō kelea lahi. Ko e fakamatalaaga haaku ke he PEC, ke ua eke e mena ia mo mena ke kavega e lautolu, ha kua ai lata tuai ni ke fakakavega ke he PEC e fekau nei, ha ko e fekau ha Niue mo Niu Silani. Ko e kakano ne kū ai e tupe magaaho nei, ha ko e mule lahi e fakailoaaga mai ha Niu Silani, ke mutu hifo e lautolu 800,000 tālā, mai he tupe ne fa ta mai e lautolu ke lagomatai e budget ha tautolu. Ka ko e haaku a onoono mo e haaku a fakatutalaaga mo e Kapeneta, ti pihia ni mo e haaku a tau ofisa. Maeke e fakatufono ke moua taha tupe ke lagomatai ke he mena ia he magaaho nei, kakano he ne ai tupetupe ai au he magaaho nei, ke he tupe ia ne tuga he fakakite mai ko e deficit, ka hane fakatala e tautolu ki ai. Ko e tupe ne pehē Niu Silani kua mutu hifo e 800,000 ke lata ia mo e fatifatiaga tupe foou. Ko e onoono nakai e fakatufono ke mutu foki e falu ni a tau tupe ke he tau faahi gahua, ke pehē ha tukutuku hifo foki ha lautolu a tau fakaaogaaga ha kua amanaki ke nākai lahi e tupe ka mai Niu Silani po ke mutu e 800,000? Ko e kakano he ne pehē au ka toka ni e 800,000 ke eke mo deficit ha tautolu he tau nei. Ko e manako ke mutumutu hifo e tau mena ne kua fita e matakau Budget Review Committee he taute ki ai. Ko e tuga ko e pehē ke fakaofo lahi a Niu Silani he fakailoa mai mule pihia e ha lautolu a mutuaga he tupe ia. Ka ko e tuga ia he fakamaama atu au, fai puhala e fakatufono he magaaho nei ke taute e fekau ia. Ti ko e tau mena ia ne pehē ai au he haaku a fakamatalaaga. To kumikumi e fakatufono ke taute e tau mena ke lata ai mo e tau fekau ia. To fai fakailoaaga ke fakailoa ai ke he tau tagata he tau aho i mua. Ko e tau fakaholoaga ke lata mo e pepa tupe mai he fono, he faahi tapu kua mole, kua foaki age ke he komiti tupe ke hakahaka mo liuaki atu ai ke he fono ekepule.